Niin gii. Bezhig. Niin gii-wiisin mishoomis endaad. Niizh. Niin gii-waabmaa gnebig. Nswi. Niin gii-waamdaan gchi-jiimaan. Niiwin. Niin gii-paa-zhaa oodenaang. Naanan. Niin gii-giishnadoon shki-wiikwaan. Godwaaswi. Niin gii-giishnanaa shki-daabaan. Niizhwaaswi. Niin gii-giishnadoonan niizh jiimaanan. Shwaaswi. Bezhig. Makwa wii-wiisni James endaad. Niizh. Waabooz wii-paa-zhaa adaawegamgoong. Nswi. Esban wii-waabmaan Molly nongo. Niiwin. Molly wii-waamdaanan niizh wiigwaaman. Naanan. Waawaashkesh wii-bi-zhaa endaayaan. Godwaaswi. Gookoosh wii-giishnadoon bezhig pabwin. Niizhwaaswi. Baaka'aakwe wii-jiimaan Jaaj. Shwaaswi. Damaakmeshii wii-mose Molly endaad. Kii. Bezhig. Animosh, kii-wiisin na nongo? Niizh. Gaazhag, kii-waamdaanan na nda-makizinan? Nswi. Waabganoojii, kii-miigaaz na? Niiwin. Bezhgoogzhii, kii-nkweshkwaa na Molly? Naanan. Bizhiki, kii-waabmaa na James? Godwaaswi. Zhaaboos, kii-paa-zhaa na oodenaang? Niizhwaaswi. Naabesenh, kii-baambatoo na? Shwaaswi. Damaakmeshii, kii-mose na Molly endaad? Kwii. Bezhig. Waaskwaabiish, kwii-wiisin na? Niizh. Zhashkoons, kwii-paa-zhaa na? Nswi. Chi-mookmaan, kwii-giishnadoon na owe? Niiwin. Bezhgoogzhii, kwii-nkweshkwaa na Molly? Naanan. Bizhiki, kwii-waabmaa na maa James? Godwaaswi. Zhaaboos, kwii-paa-zhaa na oodenaang? Niizhwaaswi. Naabesenh, kwii-baambatoo na? Shwaaswi. Damaakmeshii, kwii-mose na? Gii. Bezhig. Waashkwaabiish gii-waabmaan James. Niizh. Mskwaa-memengwaa gii-waamdaan ziibi. Nswi. Chi-mookmaan gii-giishnadoon taaswin. Niiwin. Bezhgoogzhii gii-nkweshkwaan Molly. Naanan. Bizhiki gii-paa-zhaa oodenaang. Godwaaswi. Zhaaboos gii-waamdaanan niizh mookmaanan. Niizhwaaswi. Naabese gii-wiisni nookmis endaad. Shwaaswi. Damaakmeshii gii-baamse zhebaa. Nii. Bezhig. Nii-wiisin makwa endaad. Niizh. Nii-paa-zhaa oodenaang. Nswi. Nii-giishnadoon shki-wiikwaan. Niiwin. Nii-waabmaa bezhgoogzhii waabang. Naanan. Nii-waamdaan gda-shki-wiigwaam. Godwaaswi. Zhaaboos, nii-ke-wiisin. Niizhwaaswi. Nii-biiskaan nda-gete-miiknod. Shwaaswi. Damaakmeshii, nii-biidoonan mookmaanan.